Hk'e ngaˬ hui laˇ yaw chaw teˇ g'aˇ le le-oˬ, yaꞈ nyi tiˉ k'o ngaˬ Yangon lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yangon lo saˍ laꞈ shaˍ piˇ hui hpaw taˍ ve HWC bon yehˬ lo ngaˬ hui te geh k'ai nyi a le. Yawˇ hui ve bon yehˬ lehˬ, ngaˬ hui Yangon lo cawˬ ve တော်ဝင်စင်တာ shopping mall ve awˬ g'uˇ suhˍ paˇ awˬ lo, မြန်မာနိုင်ငံ Hkriꞈ yaˇ te dawˬ paˍ ve yaꞈ k'aw paˇ awˬ lo g'a loꞈ e ve yoˬ mehˍ. Chi ve teˇ k'o bon yehˬ taˍ loꞈ e kuiˬ paˇ yoˬ mehˍ. Taˍ loꞈ e kuiˬ paˇ g'a k'o, yawˇ hui haꞈ yuˬ la paˍ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ chi yehˬ miˉ hk'aw g'a loꞈ e ve le. Awˬ hk'aw g'a k'o, ngaˬ hui chaw chi maˇ maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ maˇ jaˇ ve bon yehˬ yoˬ mehˍ. Maˇ ve teˇ shiˉ le le, maˇ miˬ guiˬ lo mehˍ uiˍ ve a shu dawˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh bon chi mvuh la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e teˇ shiˉ ngaˬ k'ai htaˇ teˇ shiˉ htaˇ tiˉ k'o, maˇ miˬ guiˬ ve a shu dawˬ coˇ caˇ leh siˍ diˍ awˬ viˉ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ shiˉ le le, bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ tawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ mehˍ. ရိုက်ခတ်မှုတစ်ခုခု လာတဲ့အခါမှာ ခံစားချက်ပါ ဝင်လာတယ်၊ နှလုံးသားထဲပါ ဝင်လာတယ်၊ အခြေအနေကို ကြည့်ရင် ပေတရုလိုပဲ ကျွန်မတို့လည်း ရေထဲကို နစ်မြုပ်ဖို့ အကြိမ်ကြိမ် နော် ကြုံရတဲ့ လူသားတွေ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့် ကိုယ့်ရဲ့ အခြေအနေကိုပဲ ကြည့်မယ်၊ ကိုယ့်ရဲ့ ခွန်အားကိုပဲ ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ သင်နဲ့ကျွန်မက အားနည်းသွားမယ်။ ပြန်တောင်မှ မထနိုင်တော့တဲ့ အခြေအနေမှာ ရောက်သွားနိုင်တယ်။ သို့သော်လည်း ဝမ်းမြောက်စရာကောင်းတာက ကျွန်မတို့မှာ ဘုရားသခင်ရှိတယ်။ ဟာလေလုယာ။ ထိုဘုရားက လဲကျတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်မတို့ကို မထားခဲ့ဘဲနဲ့ အမြဲတမ်း ဆွဲထူသော ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဆက်မလျှောက်ချင်တော့လောက်အောင် ကိုယ့်ဘဝကို စိတ်ပျက်ပြီးတော့ အားနည်းတဲ့အချိန်မှာလည်း နော် ကျွန်မတို့ကို လက်တွဲခေါ်ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ကိုယ်တိုင် မလျှောက်နိုင်တော့တဲ့အချိန်မှာ သူက ထမ်းပိုးပြီးတော့ ကျွန်မတို့ကို ပန်းတိုင်အရောက် ခေါ်သော ဘုရားဖြစ်တယ်။ ထိုဘုရားရဲ့နာမ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးပါစေ။ Chi ve bon yehˬ awˬ lo lehˬ, hpu taˇ keu htaˇ k'o, yawˇ hui g'aꞈ g'awˇ ve maˇ heˆ te leh, ngaˬ hui awˬ to k'ai leh g'a keu ve yoˬ mehˍ. Hpu taˇ keu kuiˬ lo lehˬ, chi hk'e pon ehˉ nyi pon te leh, yaꞈ k'aw paˇ awˬ lo htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mui kuiˬ paˇ awˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e pfuhˇ ehˍ leh naˆ tawehˬ ve awˬ bawˇ ehˉ nyi bawˇ teh taˍ la ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chi ve awˬ bawˇ ehˉ geh k'ai leh g'a ca keu ve yoˬ mehˍ. Pfuhˇ ehˍ ve pon ehˉ hk'aw lehˬ, teˇ chi pun teˇ pun leh hpu taˇ g'a keu ve yoˬ mehˍ. Naˆ tawehˬ ve pon ehˉ hk'aw lehˬ, yawˇ hui bon maˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ hpu taˇ g'awˆ htaˇ maˇ heˆ te leh bon maˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ bon maˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'a htaˇ k'o, hpu taˇ keu gaˇ k'o, naˆ tawehˬ ve pon ehˉ hk'aw keu hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yawˇ hui ve bon maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw teˇ hpaˍ g'a nyi tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui chi hk'e awˬ ha htoꞈ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ nyi g'aˇ tiˉ maˇ heˆ te leh, ngaˬ mawˬ ve hk'e leh awˇ ngaˇ g'aˇ hk'e mawˬ heˆ. Chi hk'e awˬ ha htoꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ htoꞈ leh, yawˇ hui YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, video ehˉ dawˆ leh htoꞈ teh laˇ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na nyi gaˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo bon hkawˇ na nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Bon yehˬ hpehˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oꞈ e yoˬ mehˍ. Maˇ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ shaˍ piˇ leh, ngaˬ hui a shu dawˬ maˇ ehˉ nyi g'a leh teˇ geh awˬ ha htoꞈ leh maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ te taˍ ve awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nyi yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ tawˇ yawˇ keu yaꞈ keu piˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ biˇ vaˇ hpehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.